Mucahidin-nneɣ iɛizzen, mamec twaram, neɛqeb-d akidwem zi Siti Madrid, nexs ad neɛdu ijn rweqt iṣebḥen ak chef-nneɣ i da ɣa d-yusin zi Arif. Ad netɛerref x Si Ḥmed. Si Ḥmed, merḥba bik ɣar-neɣ di lbernamaj Min ɣa necc nhar-a. بارك الله فيك، مرحبا بك لالة سامية. Nexs ad ssnen lmucahidin-nneɣ, mamec twarid, nexs ad nessen min ɣa necc nhar-a. Nhar-a, Lalla Samya, ad nsujed ijj uplaṭu n les pâtes, niɣ les coquillettes, mamec twarid. Neqqar-as necni s trifect maqarun. Maqarun, nɛam a lalla. Lalla Samya, mamec twarid, ad neḥwaj arḍer n lkefta, 400 gram, arḍer n lkefta. Ddhen, lebṣel, aɣi, ṭumaṭic, arbiɛ, kisu, les pâtes men ṭabiɛat lḥal, aren, lguza, tamejjaḥt, tomate concentrée, yeɛni ṭumaṭ n uqedduḥ, ṭumaṭic n uqedduḥ, ticcart, lebẓar. Mamec twarid, rxu uḍabi lmucahidin-nneɣ xsen ad ssnen min zi txeddmed winat-a, ad nebda cwayt. Bismillah, bismillah, lalla, bismillah. Bismillah. Min zi ɣa nebda d amezwar beɛda? Aqc, mamec twarid, negga aman bac ad wwen danita di marmita-ya. Ɛad days nendar les pâtes-nneɣ bac ad wejdent. Ad nessizar zaysen maḥend ad wejden. Nɛam a lalla, bismillah. Cḥal qaɛ itawi lmudda-nsen maḥend ad arxun? Ɛla ḥsab, ijn 15 dqiqa, 15 dqiqa. 15 dqiqa. Bismillah. Wa nebda uḍabi. Rxu ad asen-nsujed. Ad asen-nsujed la sauce-nsen. Wah. Bismillah. Ad neḥwaj ijn ukasrun. Wah. Aqc a Lalla Samya. Days neg aman niɣ min? Lla, ɣir min, days neg zzect. Days neg zzect. Nɛam a lalla, cwayt n zzect tacemratc. Nteg zzect tacemratc. Nɛam a lalla. Bismillah. Wa ntkettar ca days aṭṭas n zzect, nɛam. Cwayt, ijn... Ɛla ḥsab. Taɣenjact, ijn tɣenjact, ijn tɣenjact. Wah. N zzect tacemratc. Ijn tɣenjact n zzect tabarcant. Yeɛni netsari-tent. Nɛam a lalla. Mamec twarid, ɣa nsar zzect, mamec twarid, tfekk-it zi lmadaq-nnes. Yetsemma wa nteg bu zzect tabarcant bac wa d-tji bu fuerte lmadaq-nnes, waḥed cwinat, nteg zzect tabarcant, nteg zzect tacemratc. Netsari-tent. Nɛam a lalla. Rxu uḍabi nebda di reḥwayej. Bismillah. Rxu ad xas nendar lkefta. Nteg-it di kasrun beɛda. Nɛam a lalla, mamec twarid. Ad nendar lkefta-nneɣ x ukasrun. Nteg-it amenni niɣ nsar akis can ḥajet? Nteg-it amenni, nessizar s lkefta. Muhim, ad t-nḥarrek cwayt bac ad tedreq, bac wa tmun ca. Wah. Ad nebda nsujed. Nɛam a lalla. Aqc ɣar-neɣ ṭumaṭic danita, nekkes-as taqcurt. Mamec twarid. Nqeccar-it ɛad i zays ɣa nexdem. Nɛam, Lalla Samya, bismillah. Ad t-nqess. Aqc, ad t-nqess x tnayen. As-nekkes zzariɛet, mamec twarid. Nesseɣ kwat marra, nɛam, wa days itiri bu can ḥajet. Nɛam a lalla, bac wa xas itarxu bu i waman. Wah. Ad t-nendar x lkefta-nni. Cḥal nzemmar ad narni ṭumaṭic, niɣ neg tnayen waha? Lla, ṭumaṭic ɛla ḥsab cḥal ma neg. As-neg tnayen ṭumaṭic niɣ tlata ṭumaṭic mediano, mamec twarid. Ṭumaṭic. Bennesba i uɣi, zays ad neg ijn la sauce béchamel. Wah, nteg-it s uɣi beɛda. Meɛrufa la béchamel, wah. Ḥetta tedri, timɣarin rxu qa twarid ssnent mamec. Wah, tbarkellah rxu qa, nɛam, kurci yedwer ijn ḥajet nesteɛmal days aṭṭas, nteg zays aṭṭas n reḥwayej. Nɛam, Lalla Samya, nɛam. Lkefta-nneɣ qa tewjed. Wah. Aqc rxu. Ad as-narni ṭumaṭic. As-narni ṭumaṭic. Ɣa nendar ṭumaṭic-nneɣ. Narni-as can ḥajet nneɣni, niɣ ntejja-t ijn lweqt maḥend ad yesteg mliḥ, ɛad i das ɣa narni? Lalla Samya, rxu negg-as ṭumaṭic, ad t-nejj cwayt, ijn 10 n ddqayeq wa tkemmir, 5, 7 ddqayeq, ɛla ḥsab timessi-nni ɣar-k yeǧǧan. Rxu ɣa warnas min zi ɣa nebda ɛawed? Rxu a Lalla Samya, aqc as-narni min les ingrédients-nni, niɣ ttawabel-nni. Nteg-as reɛṭar. Ad jenna, nɛam. Bismillah. Ad nessizar s tmejjaḥt. Nessizar s tmejjaḥt. Bismillah. Aqc. Taɣenjact uḍabi. Tamejjaḥt, ɛla ḥsab. Ɛla ḥsab min itexs bnadem. Nɛam a lalla. Aqc lebẓar. Aqc. Nteg-as ṭumaṭic uqedduḥ. Tomate concentrée a Lalla Samya, ad t-nedreq g ijn n ssupira, ammu. Ntxellaḍ akis can ḥajet maḥend ad tefsi? Nɛam a lalla. Aqc. Ad negg ṭumaṭic-nneɣ. Ad k-teffeɣ d acḥal cwinat. Waxxa a Lalla Samya. Bismillah. As-narni cwayt n waman. Aman nteg-iten di winat, di ijn cwayt, di ṭumaṭic uqedduḥ, niɣ nteg-iten... Azyen n kas n waman, min zi ɣa nedreq ṭumaṭic-nneɣ. Xwansu ɣa tedreq uca, nɛam, netsari-t akis. Nɛam a Lalla Samya. Aqc mamec twarid danita. Yeɛni wa das-ntkettar ci aman maḥend wa titcet uzra. Nɛam, aṭṭas, nɛam. Bac wa tedriq ca, mi t ɣa nsadef ɣa ufarran, ad tuzeɣ cwayt. Wah, tencef, tencef cwayt. Tarxu. Nɛam a lalla, bac ad taf, wa d-yesbu. Wa tedriq bu i waman-nni aṭṭas. Bismillah. Cḥal i t-ntejja qaɛ xwansu ɣa tmun? Netsara, rxu nessizar s lkefta, neg awarnas ṭumaṭic, rxu nessizar s reɛṭar, umbeɛd ṭumaṭic uqedduḥ. Nɛam a Lalla Samya, ad t-nejj di tmessi, rxu ad nsujed ijn la sauce, mamec nenna ad jenna, béchamel, min xas ɣa neg sennej, bac ad aɣ-tewc, as-neg kisu, bac ad t-nsadef ɣa ufarran. Ad aɣ-tewc ijn lgratan mamec nexs necni. Nican. Ad as-nessizar rxu, ad as-nebda beɛda? Nɛam a Lalla Samya, nɛam. Bismillah. Ad neḥwaj uḍabi can ḥajet ad yesteggad. Lalla Samya, aqc ad neḥwaj ijj ukasrun. Nteg deg ukasrun, wa nteg bu di win-a. Bismillah, ad days neg aɣi, ad yeww. Azyen n yitru ɛla ḥal. Azyen n yitru i days nexs waha. Nɛam a lalla. Bismillah. Narni-as, niɣ nteg-as timessi ɛad? Normal, bac ad... necni. Xwansu d ɣa iqɛed uɣi waha. Lmurad-nneɣ huwa annahu ad Mamec twalam, imẓra-nneɣ iɛizzen, aɣi wa iwi ca aṭas n lweqt, ma ḥend ad yum, ɛawed ura tcamila-nnes, rxu les pâtes wejden, ad nbda di can ḥacet nneɣni, Si Ḥmed, neɣ la? Naɛam a lalla Samiya, naɛam. Rxu kulci yujed. Naɛam a lalla. Les pâtes-nneɣ wejden. Ad nṣeffa. Wa ɣ-iqqim illa ad t-nṣeffa. Bismillah. Ad kic ṭṭfeɣ ma ḥend. Aqc a lalla Samiya. Barakallahu fik. Bismillah. Nṣeffa-ten merra ma ḥend. Naɛam a lalla. Naɛam a lalla Samiya. Les pâtes-nneɣ wejdent, mamec twarit, wwant mliḥ. Bismillah. Aqc ad nekkes yamna. Rxu. Nj cwayt ad semḍen, neɣ xas nexdem zi rxu beɛda ma ḥend iḥman? Lalla Samiya, rxu ɣir ad nessujed, ad negg cwayt n lebṣel danita, d cwayt n ticcert. Ɣir ad, yaɛni, ad nessujed i. Naɛam a lalla, ɣir ad nsuṭa cwayt, tṣermi lana aqat, aqat tujed. Ixṣ-as ad tḥar cwayt. Naɛam a lalla, aqc. Cukran. Barakallahu fik. Mamec twarit, rxu les pâtes ujdent, as-nsujed. Bismillah. Rxu, nbda nqes can ḥacet. Ticcert, as-nsujed ticcert. Nsujed ticcert d amzwa. Bismillah. Tgid di rmaqra bɛda? Nɛam a lalla. Nɛam a lalla Samiya. At-nqes tasdat ammu, rondelles, niɣ at-nhaci, mamec as-qqaren, yaɛni, tgid tamẓyant waha. Tamẓyant waha. Mamec mass txess as-tgid uqessi, maci muckil. Tlata, tlata. Wa ntaɣ-as ca aṭas, tlata waha. Nɛam a lalla Samiya. Ad neg di rmaqra. Bismillah, ad neg. Nteg zzect. Zzect tabarcant. Zzect n zzitun, mamec as-qqaren di Arif. Nɛam a lalla. Cwayt n zzect tabarcant, ij n tɣenjact. Wa ntkettar ca aṭas. Nɛam a lalla. Ɣa nej cway, ɛla ḥsab, nej cway n ticcert-nni, ad isteg cwayt. Nɛam a lalla Samiya. Ad isteḍraq, qbel ad xas ɣa nani can ḥacet. Nɛam. Ij n tɣenjact n ddhen. Ad tefsi bɛda ak zzect. Ijumur suda mzyan. U zis ntkettar ca aṭas. Nɛam a lalla. Voilà. Tjid cwayt a twiya. Ad tefsi. Ṣafi, nni zzit n tɣest, zzit d ddhen, niɣ ɛad ad t-neḥwaǧ? Ddhen neḥwaǧ-it ɣir i rmaqra. Nɛam, i rmaqra-nni, ad dis neg ticcert d lebṣel. Wah, aqc ddhen, ddhen n axifsi. Nteg dis ticcert, nsiza-yi mzwa zzect n zzitun, ggaɣ wa nas ddhen, u mbeɛd ticcert. Nɛam, nɛam a lalla. Rxu, as-nani lebṣel. Ntqeṣṣa lebṣel, ad t-nani ak ticcert. Nɛam a lalla Samiya. Mamec twariɣ tcamila-ya wa d-as-iqqim ca. Tujad. Ntqeṣṣa lebṣel d amẓyan. Nɛam a lalla Samiya, mamec twarit, d asdad aṭas. Ataf nqess-it d asdad mliḥ. Cḥal ɣa neɣ ṣṭṭa qaɛ n lebṣel? Azin n tbṣlect, azin n tbṣlect. Wa ntkettar ca aṭas. Nɛam. Walakin ngga ticcert d amzwa. Nɛam a lalla Samiya, negga ticcert, as-nsḍafar lebṣel. Nkemmel zi lebṣel, nɛam, ad as-nsḍafar i ticcert. Aqcic ar nxdem mamec twarit. Ṣafi, tḥemma mliḥ. Nɛam. As-nani lebṣel. Ad nḥarec niɣ ad nḥarec cwayt. Wala budd ixṣ-as ad tḥarec. Nɛam. As-neg les pâtes-nneɣ nni nslq g waman, ujdent. Ntgit x lebṣel. Ntgit x lebṣel, nɛam a lalla. Maqarun-nni ntgit di rmaqra. Maqarun, ntani, armi ntsfan ntgit di rmaqra. Ticcert, d ddhen, d zzect, d lebṣel. Voilà. Bac ntsari-t akit, ma ḥna ntsari-t akit, ɣir ad isuṭa cwayt, ɣir ataf iḥemmar cwayt, mamec twarit, aqqat. Ijn ḥajet tehwan, wa tji teqṣeḥ, bac ad tig kur ijn di taddart-nnes, timɣarin. Ad tefsus ɛawed, bnadem mara ixṣ ad iqqim yefsus, ad icc cen ḥajet tefsus. Nɛam a lalla Samiya, mamec twarit tcermila-nni aqqa tujad. Tujad. Ad t-nsers danita, xwansu in ɣa nssujed. Les pâtes. Ad nssujed leḥlib, les pâtes mamec twarit. Aqc negga dijita, timessi drus cwayt, nɛam. Rxu, ad nssujed aɣi. Ɣar nxd danita, ad neg ijn maqla nɣni. Wah. Ɛla ḥsab timsi rxu ṣafi tanita tḥemma cwayt. Nɛam, tanita tujad. Tg dis ijn tmsi drus waha, ma ḥend bac ɣir xwansu ɣa nxdem, nɛam a lalla. Rxu a lalla Samiya, ad neg la sauce-nni ɣas neg s nnej. Nniɣ-ak cen la briyun-nni, la béchamel, d le fromage. Nniɣ-ak cen la briyun-nni nxeṣṣ, yeɛni le gratin-nni nxeṣṣ. Bismillah. Ddhen a lalla Samiya, aqc. Ad neg ij n tɣenjact tameqqrant n ddhen ammu. Yeɛni tkettar cwayt n ddhen wejbum, cnu qbel ngga ij n ḥajet, ngga drus, wa. Nɛam, nɛam a lalla, nɛam. Ntkettar dis ddhen, xwansu ɣa ifsi. Nɛam a lalla. Lalla Samiya, ad nḥwaǧ arn, rxu ad nḥwaǧ arn. Ddhen aqqa ifsi, mamec twarit. Ad nbɛda, ntgit d amzwa, rxu ngga bɛda min. Ɣir ad ifsi ddhen, uca xas ngg arn. Ntgit x ddhen. Nɛam a lalla. Bismillah. Aṭas n yudan wa ssinen ca ṭṭariqa-ya, wa tt-xeddmen ca i aṭas n tudrin. Qa d ayenni i gan lhadaf-nneɣ ula neccni di lbernamaj-a, bac ad ssnen yudan. Maɛna yudan ad ssnen, ad tt-sxedmen aṭas. Mamec twarit ddhen-ita, aqc wanita nccin di kuzinat, iwdan-nni ixeddmen di kuzinat qqaren-as roux. Nɛam a lalla Samia, aqc mamec twarit. Nɛam, mamec twarit, ddhen ifsi, nḥerc-it ak warn. Idwer yeqseḥ cwayt. Nɛam a lalla, lxu, aqc a lalla Samia. Netteḍfar-as aɣi. Ad ɣ-tfarreɣ aɣi amar ad txeṣṣeḍ. Wah. Bismillah. Ad ntkettar-as aɣi, niɣ ntegg ɛla ḥsab. Cwayt, cwayt, ɛla ḥsab. Zid. Ad ntegg-it merra? Farreɣ-t merra a lalla Samia. Uca ad t-nḥerc mliḥ. Ntejja-t ad is-iḍreq cwayt. Ad is-iḍreq. Ad yefsi, nɛam. Wa itegg ca, nɛam a lalla, yabbuzen d imeẓyanen. Nɛam. Aqc, la sauce-nneɣ yujed. Lxu wa x iqqim illa as-neg cwayt n lebẓar. Ntegg-it i les pâtes niɣ i la béchamel, mi nessewjed la béchamel-nni. Cwayt n lebẓar, mamec twarit danita. Azyen n tɣenjact waha. Azyen n tɣenjact. Cwayt n tmeǧǧaḥt. Nɛam a lalla. A xas nḥukk cwayt n lguza, mamec twarit. Aqqat a lalla Samia. Min zi ax-tfid d winata? I lmadaq, la béchamel meɛruf illa qa ittawi lguza. Ticc-as ijn rriḥet tṣbeḥ, lmadaq n tani lguza s-ittucn lmadaq i la béchamel. Voilà. Ṣafi, nkemmel-it lxu. Ṣafi a lalla Samia. Voilà. La sauce yujed. Les pâtes-nneɣ wejdent. Lxu iqqim ɣa, wa iqqim illa ad is-nexdem. Mani ɣa t-nessadef ɣa ufarran a lalla Samia. Lxu ad neḥtaj wanita maḥend ad t-neg deg ufarran, ad is-nesmun marra maḥend ad nṣaq lukla-nneɣ. Nɛam a lalla Samia, neḥsab ijn ḥajet ammu, ijn uqedduḥ ittadfen ɣa ufarran. Wa ithemmi ca, ma n zzaj ma n wuzzar. Iyeh, maci muckil, lmaqla n winat, porcelaine, niɣ maqla n la fonte, ijn ḥajet, lmuhim, ijn ḥajet tadef ɣa ufarran. Allah yerḥem lwalidin. Cwayt n rrbiɛ. Cwayt n rrbiɛ, d wenni ɣa iqqimen wa t-nessexdem ca. Aqqat. Voilà. Nsizzar zzaysen, niɣ ntejja-ten ar aneggaru. Ar aneggaru, bac wa x itḥarraq ca, purki rrbiɛ mara tgit-t i tmessi aṭṭas. Ṣafi. Itḥarraq, itban axmi d ḥajet, itsemma iḥarq, ntejja-t ar aneggaru. Uca ad t-nqess d azdad ammu a lalla Samia. Tgi d azdad. D azdad, d azdad. Lmuhim, beɛda neswejjad-it, ad t-negga u negga. Nɛam a lalla. Aqc, lxu a lalla Samia, mani les pâtes-nni. Bismillah. Voilà. Aqc a lalla Samia, lxu mamec twarit, nḥerc cwayt. Bac ad isig. Voilà. Aqc a lalla Samia. Neswejjad amezwar. Les pâtes-nneɣ, ad ten-nfarreɣ deg ijn ḥajet ammu, aqedduḥ ittadfen ɣa ufarran. Voilà. Nɛam a lalla Samia. Ntbezzaɛ-it merra maḥend ad tesni can di, ɛla ḥsab ṭṭebsil. Uca netteḍfar-as uḍabi tcarmila. Tcarmila n lkefta, yeɛni la bolognaise. Aqqat a lalla Samia. Ntɛemmar-it xas, nsujjad-as. Lxu as-neg manaya, uca ttakid senn mala kis danita. Wah. Bismillah. Ntɛemmar-it merra xas, ntbezzaɛ-it maḥend ad taweḍ marra imucan. Nɛam a lalla. Bismillah. Aqc, ad neg ijn furciṭa, uca netsar-it, neslef-it, nɛam. Ad is daxel. Axmi t xa kis nessudef bac ad kis ifar merra. Lxu a lalla Samia, wa x iqqim illa as-narni la béchamel. Ntegg-it xas. La béchamel i la sauce-nni d ajenna. Hada cḥal n dis? Barak Llahu fik, cukran. Aqc, ad neg axmi xas nessu. Aywa. Voilà. Mecḥal ɣa yawin n lweqt di ufarran? Maḥend wa itkemmil 10 n dqayeq. Voilà. Aqc lxu. Ṣafi, nkemmel zzays. Ɛawed xam win tnayen. Lxu a lalla Samia, wa x iqqim mɣa kisu, illa xas narni. As-narni kisu, mamec twarit. As-neg kisu sennej. Ula d cckel-nnes yus-d iṣbeḥ, nɛam, aṭṭas. Xas, nɛam. Voilà. Kisu. Mamec twaram a imezran-neɣ yiɛizzen, plaṭu-nneɣ yujed, iqqim mɣa ad yadef ɣa ufarran. Wa itɛeṭṭar ca aṭṭas, 10 minut waha, niɣ lla a Si Ḥmed? Bismillah. Afarran teggeɣ-t qbel ad iḥma cwayt maḥend, nɛam, ɣa tefsi lḥajet. Nɛam, bismillah. Ad tefsi. Nɛam a lalla. Bismillah. Mamec kenniw ɣa yeẓrin a imezran-neɣ yiɛizzen, 5 minut teɛdu deɣya, ad nqel lukla-nneɣ deg ufarran lxu ma tujed, ad t-id-nejbed waha, niɣ lla a Si Ḥmed? Nɛam a lalla Samia, aqc igratina. Wa itɛeṭṭar ca aṭṭas, lxu tujed. Nɛam a lalla. Yeḥma mliḥ. Aqqat a lalla. Mamec twarit yus-d mɣa cckel-nnes, ktazi lmadaq-nnes. Nɛam a lalla Samia, lxu wa x iqqim illa as-neg cwayt n zzwaq maḥend ad as-neɛdel. Nɛam a lalla, mamec twarit. Ɛla ḥsab bnadem min ixs. Iyeh, zeɛma wa itegg ca rrbiɛ ɛadi ɛla ḥsab ixs-it. Iyeh, ɛla ḥsab ddewq-nnes. Min d as-itɛjiben. Nɛam a lalla. Voilà. Mamec twarit ṭumaṭic, testaɛmalen-t aṭṭas di zzwaq. Iyeh, ijn ḥajet tṣbeḥ, itticc ijn lfelfel. Menḍar iṣbeḥ. Nɛam a lalla. Aqc a lalla Samia, wa x iqqim illa awen-nini bṣṣeḥḥa u ṛṛaḥa. Chef-nneɣ, ncekr-ic aṭṭas x lmucaraka-nnec n lukla i tqeddmed i lmucahidin. Ncekr-ic, u is-narni ma nɛawed lmucaraka-nnec di lbarnamaj n Min ɣa necc nhar-a. Barak Llahu fik, barak Llahu fik a lalla Samia. Lmucahidin-nneɣ yiɛizzen, mamec twaram, ma kayn ɣir lukla tujed. Nessitim ad awem-teɛjeb aṭṭas. Wenni ixsen ad isseqsa x lmaqadir-nnes, niɣ ɣas ca n listifsar, l-email ad awem-d-iḍhar di ttilivizyun, maranchasad@snrt.ma. Tcakareɣ kenniw aṭṭas.